Leevste, herzlich willkamen op Eat Platt Love. Ik bün de Lisa un tohopen lehrt wi Plattdüütsch. So, nochmal auf Hochdeutsch. Hallo miene Leevste, herzlich willkamen op Eat Platt Love. Ich bin die Lisa und zusammen werden wir Plattdeutsch lernen. Du fragst dich gerade, was sollst du hier? Halt, stopp, bleib schön hier. Ich werd's dir erklären. Eat Platt Love ist ein Online-Plattdeutsch-Sprachkurs. Er baut sich aus mehreren Pfeilern auf und hier auf YouTube werden längere Videos über Grammatik kommen, über Vokabeln, über Gespräche, Aufgaben, Übungen. Von daher abonnier den Kanal, damit du keine Übungen und kein Plattdeutsch mehr verpasst. Und auf Instagram unter Eat Platt Love kommt auch jeden Tag deine kleine Dosis Plattdeutsch. Jetzt sitzt du da und denkst immer noch so, okay, was habe ich jetzt davon? Ganz einfach, stell dir mal das Gesicht von Oma vor, wenn du plötzlich am Kaffeetisch Platt snacken deist. Also wenn es das nicht wert ist. Nein, Spaß beiseite. Obwohl, ein Online-Sprachkurs ist super. Ob du gerade im Garten sitzt mit einem Kaffee und Stück Kuchen und denkst so, oh, jetzt hätte ich ein bisschen Zeit. Perfekt, du hast den Plattkurs einfach auf deinem Telefon dabei. Oder du sitzt, gerade wenn es jetzt kälter wird, du sitzt auf dem Sofa, dick eingemümmelt in einer Decke und denkst dir, jetzt hätte ich eigentlich ein bisschen Zeit für Plattdeutsch. Perfekt, du hast es dabei. Also du kannst super flexibel lernen, wo du willst, wann du willst und so lange, wie du möchtest. Du kannst da einsteigen, wo du gerade bist, wenn du vielleicht schon Platt verstehen kannst, es vielleicht nie dazu gekommen ist, es zu sprechen, bist du hier genau richtig, weil du sagen kannst, okay, das skippe ich, das kann ich schon, ich steige halt woanders ein. Perfekt. Außerdem möchte ich gerne, dass sich eine Community, oder ich möchte hier die Basis für eine Community setzen, eine Plattform. Sorry, ich finde die zu witzig. Ich möchte einfach, dass wir uns treffen, dass wir Platt snacken, dass Platt lebt und Platt aufblüht. Weil Plattdeutsch einfach zu schön, zu wichtig und ein zu großes Stück Heimat ist, um es aussterben zu lassen. Wir werden es sprechen, wir werden es leben und damit wieder zum Aufblühen bringen. Und ich freue mich schon riesig darauf, mit dir diesen Weg gemeinsam zu gehen. Also, ik frei mi op di, miene Leevste. Noch ganz kurz zu mir. Ich bin Lisa, ich bin 27 Jahre alt und bin in einem wunderschönen kleinen Dorf in der Lüneburger Heide zweisprachig aufgewachsen. Also quasi bilingual, Hochdeutsch, Plattdeutsch. Mein Papa hat nur Platt mit mir geschnackt und meine Mama nur Hochdeutsch. Was beim Frühstückstisch immer ein schön bunter Mischmasch war aus Platt und Hoch, ganz, ganz egal. Also kam ganz drauf an, wer wen gerade angeguckt hat und wer mit wem gesprochen hat. Ja, ich fühle einfach, dass Plattdeutsch irgendwo ein Stück Identifikation von mir ist. Und egal, wo auf der Welt ich gerade bin, ich habe dieses kleine Stückchen Heimat immer bei mir. Und Plattdeutsch kann mir einfach keiner nehmen. Was Wunderschönes. Ich bin eigentlich studierte Verfahrenstechnikerin und bin jetzt gerade für ein Jahr in Island und mache hier ein Erasmus-Plus-Praktikum. Ja, genau. Falls ihr irgendwelche Fragen habt oder Anregungen oder was euch gerade so in den Kopf geschossen ist, schreibt es mir gerne in die Kommentare. Wie gesagt, ich fange gerade an und ich habe wahnsinnigen Bock darauf, mit euch Plattdeutsch zu lernen. Ja, also, miene Leevste, lieks geiht dat los.